Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Тодматске элькун иворъёсын. Элькунмылэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв Россия президентэн Владимир Путинэн пумиськылӥз. Вераськон мынӥз Удмуртиез азинтонъя планлэн быдэсъяськемез сярысь. Кылсярысь, Александр Соловьёв азьмуртэз нылпи садъёсты, егит семьяослы улонниос ӝутонэн герӟаськем ужпумъёсын тодматӥз. Озьы ик вераськон мынӥз гурт но промышленность удысъёс, сюресъёсты лэсьтон сярысь. Кылсярысь, Кам но Буй шуръёс вамен выж лэсьтон ужъёслэн мынэмзы сярысь ужпум ӝутэмын вал. Нимысьтыз саклык висъяськиз инвестициосты кыскон ужлы. Александр Соловьёв президентэз та ласянь чакланъёсын тодматӥз. Палэнэ кельтэмын ӧй вал Пётр Ильич Чайковскийлэсь юбилейзэ пусъён но солы федерал бюджетысь коньдон висъян ужпум. Шаерысьтымы школаослэсь выль дышетскон арлы дасьлыксэс эскеро. Куарусён толэзьлэн 1-тӥ нуналаз 621 таӵе ужъюртъёс пиналъёсты пумиталозы ини. Дышетонъя но наукая министерстволэн ивортэмезъя, туннэ нуналлы 60 процентлэсь ятырез школаос нылпиосты пумитаны дасесь. Ужпум пуктэмын 15-тӥ гудырикошконозь нылпиослы тодон-валан сётӥсь ваньмаз ик учреждениосын тупатъян-лэсьтӥськон ужъёсты йылаз-пумаз вуттыны. Школаос сяна, соос пӧлын 687 нылпи садъёс, ватсаса тодон-валанъёс сётӥсь 99 ужъюртъёс но 41 ӧнер дышетсконниос. Миымен ӵошатыса, туэ дасяськон ужъёс умойгес мыно. Глазкарын, Воткаын, Можгаын, Вотка, Камбарка, Каракулино, Кез но Можга ёросъёсын вань школаос эскерон пыр потӥзы ини. 21-тӥ пӧсьтолэзе ми школамес сдать карим ини, но мон шуысал, туэ школамес туж капчиен сдать каримы выль дышетскон арлы, малы ке шуоно, ваньмыз дась вал, документъёс но, кабинетъёс но, сигнализациез но эскерыса, чакласа возим, огнетушительёсты но, соин ик комиссилэн нокыӵе но сыӵе пурланъёсыз ӧй вал. Пичи Пурга ёросын 37 школаос. Тросэз соос пӧлысь эскеронъёс пыр потӥзы ини. Норъя школа но нылпиосты пумитаны дась. Отчы вуылӥз Надежда Николаева. Тӥни та классын дышетскиз первый классмы, соин ик та кабинетын, куинь нунал ортчыса, тӥни та интые ми пуктомы умывальникъёс. Соин ик пичи нылпиосмы уз ветлэ туалетной коридоре, вулы. Пичи классъёсын дышетскись нылпиослы класс пушкы мисьтӥськон интыосты пуктылон — Роспотребнадзорлэн куронэз. Норъя школаын та уж борды рос-прос басьтӥськизы. Вань покчи классъёсты соос нырысетӥ этаже интыязы. Умывальникъёслы интыос котькуд кабинетэ лэсьтӥзы. Со сяна, туэ школаын выжзэс выльдӥзы, отчы плитка вӧлдӥзы. Мастерскоязы тылъёсты воштӥзы. Самой основной ужъёсмы кадь лэсьтэмын ини, малпасько. Туэ кыл сётӥзы, что тӥни та школамылэсь воштозы липетсэ. Шифермы, гужемъёсы тӧл потокы, шифермес весь лобало, и соин ик. Выль дышетскон арлы норъяос быдэс школаенызы дасяськизы. Гужем ӵоже лэсьтэм ужзэс комиссиысь ӧнерчиос вылӥ дунъязы. Табличка висит, висит, это есть. Вода полная. Осторожнее. Инвентарный номер написанный. Водоём в отличном состоянии, наполненный. 50 кубов здесь, в принципе, достаточно для пожаротушения данного объекта. Гурт школаослэн ляб интыоссы тылпу потэм сярысь ивортӥсь тӥрлыкен герӟаськемын. Нош татын со умой ужа. Выжъёссы но борддоръёссы тылэн сутскисьтэм буёлэн каремын. Самое главное, чтобы имелось в наличии пожарная сигнализация в исправном состоянии, водоисточники. В принципе, во всех школах входы-выходы обязательно быть выполнены из негорючих материалов. Выль дышетскон аре 160 пала дышетскисьёсты пумитаны Норъя школа дась. 1-тӥ куарусёнэ ёросын эшшо 37 дышетсконниос ӧсъёссэс усьтозы. Али школаосын берпуметӥ дасяськонъёс мыно. Милямлы сётэмын 2 миллионлэсь ятыр уксё, ремонт спортивных сельских залов. Туж ми шумпотӥськом, вить зал милям лэсьтэмын луоз, кыкез со пӧлысь золгес, тросгес ремонт лэсьтэмын луоз, раздевалкаосыз но лэсьтом, кӧня ке оборудование но басьтом, а витезлэсь, ой, куинезлэсь лэсьтом ремонт пола, потому что выж именно безопасный мед луоз пиналъёслы. Выль дышетскон арлы Пичи Пурга ёросысь кык гурт школаос выль автобусъёс басьтозы. Соос пӧлын норъяос но. Выль автобусэз татын кемалась возьмало ини. Нуналлы быдэ тодон-валан басьтыны татчы Сизяшур, Кулай, Вишур но Кечур гуртъёсысь 80 пала нылпиос ветло. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Койык автомобиль улэ шедиз Удмуртиын. Учыр луиз Елабугаысь Перме мынон сюрес вылын, Эгра ёросын. Сюрес вамен выжись койыкез водитель вакытаз ӧз синйылты, мырӟиськиз. Вӧзаз пукись пассажир интыяз ик кулӥз, водитель эмъяськонние нуэмын. Ӧнерчиос водительёсты сак луыны куро, сюресъёс вылысь пусъёсты одно ик лыдэ басьтоно. Асьме нюлэсъёсын койыкъёс трос луэмын, соосын шуккиськон шудтэм учыре вуттыны быгатоз. Сӥзьыл пал шумпоттэ губиеныз. Соин ик та вакытэ тросэз улосчиосмы ваньмон дыръязы нюлэскы дырто, нош со шудтэм учырен берытскыны быгатэ. Арлы быдэ элькунамы тэльын йыромлон учыръёс пусйисько. Та нуналъёсы Воткинскын йыромыны шедем куинь пенсионеръёсты шедьтӥзы. Нюлэскын йыромон учыръёсты эскеронъёс возьмато: таӵе учыръёс, учыре шедемъёс пӧлысь 90 процентэз арлыдоос. Тросэз соос пӧртэм висёнъёсын шугъясько, эмъюмъёс вылынгес уло. Соин ик вакчи дыр куспын жадё. Нош тэле мынӥсьлы котькыӵе учырлы дась луоно. Нырысь ик тодоно: дӥськут яркыт луыны кулэ, сьӧре басьтоно ву, сиён, пурт но тыл поттон. Сотовой телефонлэсь зарядзэ чакланы кулэ, шуге-леке шедид ке, чыжы-выжыосын герӟаськыны мед луоз. Вань на мукет но дэмланъёс. Адямиос доры потыны юрттэ кыӵе ке техникалэн ужам куараез, пуны утэм яке поезд кошкем куара. Сяськаослы сӥзем праздник Ижкарын ортчоз вуоно толэзьлэн кутсконаз тымет дурын. Со сярысь пуктэт юнматӥз кар администрация. Туэез фестиваль сӥземын луоз Ижкар сярысь мадёсъёслы. Ужрадэ пыриськисьёс сяськаослэсь композициос, ковёръёс, суредъёс лэсьтылозы. Праздникын «Ижкар — сяськаськись кар» конкурслы йылпумъянъёс лэсьтозы. Вормисьёсты быръёзы куинь номинациосъя: предприятиос, огазеяськонъёс но учреждениос пӧлысь устоссэ быръёзы. Асьсэ пӧлын вожвылъяськозы ТСЖ-ос но управляющий компаниос. Со сяна, нимаз коркаослэн кузёоссылэсь тыршемзэс дунъялозы. Иж тымет дурын та праздник кыкетӥзэ гинэ ортче ай. Со дырозь сяськаослэсь лэсьтэм композициос кар администрация азьысь площадез шулдыртӥзы. Конкурс арлы быдэ радъяськылэ калыкез, предприятиосты но организациосты карез чеберматон уже кыскон вылысь. «Ёросъёсысь тужгес но устоез азбар» номинациын вормисьёс быдэн 1 миллион манет премия басьтозы. Мукет номинациосъя вормисе потэмъёсты но коньдон премиен пусъёзы. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.